अम्मा, गोड़ धरित है। खुश रहो दुलहिन, और का हाल है? ठीक है अम्मा, आपन बताओ, का हाल है? ठीक है बहिनी हमरो। का बात है अम्मा, बहुत परेशान लागत हिउ? का बताई बहिनी, सबेरवे के घर से निकला हैं गोलुआ के पापा बगैर खाए हुए, और अमही तक आए नाई हैं। हम्मे बहुत चिंता होत है, कहाँ रहि गए, अमही तक घर नाई आ हैं। यही के नाते हम कहेन कि चली उनके घरा देखि आई, कहूँ वह तो नाई बात वात करत हैं, बैठ गा होएँ वहीं। नाही अम्मा, सबेरवे से तो यहाँ केहू नाही आ है। निरहुआ के पापो नहाए धोए के आपन दुकाने चला गा हैं। हम खाली रहन तो हम कहन लाओ यह गोभिये काट ली जब तक। पता नहीं कहाँ चला गा हैं, हम्मे बहुत चिंता होत है बहिनी, बहुत चिंता होत है, पता नहीं काहे। चिंता ना करो अम्मा, फोन लगाए के दुकनिया प पता कइ लो, के जाने जाए के वहीं बैठा होएँ। हाँ, सही कहत हिउ दुलहिन, एक बाजी पता कइ ली हमहूँ फोन लगाई के। हेलो, निरहुआ के पापा? अरे, हमरे उहाँ तो नाई गा हैं, गोलुआ के पापा उहाँ? नाही भौजी, यहाँ तो नाई आ हैं सबेरवे से, और कल यहाँ सँझवा का आ रहे उहे चीनी आने, ओकरे बाद में यहाँ से गा हैं तो फिर दोबारा नाई आ हैं। काहे, का भा भौजी, बहुत परेशान लागत हिउ? राम दे, का बताई, गोलुआ के पापा एकदम से जीव जराए दिहिन ही हमार। सबेरवे से बगैर खाए निकरा हैं और अमही तक आए नाई हैं घरे। बताओ, 3 बजे वाला है और अमही तक आए नाई हैं, पता नहीं कहाँ रहि गए। ठीक है भौजी, चिंता ना करो, अब्बे आइबे करिहैं, कहूँ फंसि गा होइहैं कौनो काम में। अच्छा ठीक है, अब रखित है फोनवा और जाए के देख ली पतलुआ घरा, उहाँ तो नाई बैठा हैं। हाँ हाँ भौजी, वहाँ जाओ, एक बाजी देखि आओ। ठीक, अच्छा भौजी, फोनवा रखित है। तेरा गम अगर ना होता तो मैं शराब ना पीता। अहि रे मोरी मैया, ई तो गोलुआ के पापा का आवाज लागत है। कहूँ वनही तो नाई होएँ, चल के देखी लगा। ई का हो, ई काहे नरदहवा मा पड़ा हो? अउ ई कुल का होए? दारू के बोतल कैसन फेंका है यहाँ? कहूँ तू दारू तो नाई पिया हो? तेरा गम अगर ना होता तो शराब मैं ना पीता। तू शराब पिया हो? तू तो कसम खा लिहे रहो कि शराब हम पियब नाही, तो आज कौने नाते तू पिया हो? पहिले हम्मे ई बताओ, काहे पियो आज तू शराब? तुम्हीं ने मेरी जिंदगी खराब की है, इसीलिए मैंने शराब पी है। होश में तो हो, गोलुआ के पापा? उठो तू पहिले, पहिले तू उठो, तो हम तुम्हें बताई, जिंदगी खराब करे हन तहार हम। उठो तू पहिले। अमही ना उठो, तू पहिले ई बताओ, काहे शराब पिया हो आज? काहे पिया हो, बताओ तनिक हमें। तो पहिले ई बताओ कि जब ते बजरिया कलियां जात रहे, तो उ रहिया म कौन रहा, ते जौन बतवात रहे ओसे रुक के? हमरे बाबा जौन कहत रहे कि सक्कहा मर्द के संघरी नाई शादी करे के चाही, उ बतिया आज सही होइ गए। शर्मो नहीं लागत है इन्हें, बताओ, कहत पांच लड़के होइ गए और अमही शक करत हैं, बताओ, बताओ इन्हें, शक करत हैं अमही। शराब तो पी लिहा हौ, अब संघरिया में गुह गोबर खाइ ल्यो, पेट भरि जाई। आज तू आओ सँझवा क घरे, घरे तू आओ तो आज, तब तुम्हें हम बताई बढ़िया तरीका से।